Unna pomma rossa? Cöse gh'é? Ti aviæ miga sæ? E aloa lappitela, tè, ciappa chì! Oua me tocca anâ in sciâ gondoetta, mia un pö ti, che pâ d'ëse à Veneçia into Canal Grande. Oua mia che ciappo o remmo e ghe daggo zu comme inte sòcche. Speremmo basta d'arrivâ presto, che se no vëgne scuo, quella pöi a va de d'ato à dormî. Ma dove simmo anæ à finî con tutta sta nebbia? Pâ d'ëse à Busalla ò à Brugnæ, pòrca de quella vacca, con sto tòcco de legno chì va à finî che ò sbaliou strâ. Pe de ciù gh'an misso de sottofondo sta muxica da camposanto, ma l'é giusto, perché quarchedun ancheu a-o camposanto ghe finià. Ecco, chì no sò manco dove mia anâ. Mia anâ pe Nervi, mia anâ pe Sestri, mi ghe daggo là de chì, oua mia. L'é o mæximo, da quarche parte aniò à finî. Tutte e stræ pòrtan à Zena, se sa. T'ô chì che simmo arrivæ a-a cascata de Votri da quarche parte. Oua, comme se ghe monte pe st'affare chì, òscito che sciupescite? Mia un pö ti che, oh, à momenti me imbeliño coscì de sotta, pòrca de quella bagascia frusta. Tutto pe sta pomma rossa chì. E mia un pö ti quanta strâ me tocca fâ vestia à sto mòddo chì, manco foscimo à Halloween. Oua piggio o canello pe fâ a crosta de unna bella torta de gesta, un pö à vei. Ma, fòscia no me vedde. Mia che metto o cû inta fæña perché gh'ò un cado che mia, che bella frescua, che bella frescua, che cado che gh'aveiva, oh, che bello. Magari saieiva stou ciù boña unna torta de riso, ma anche e giæe son boñe, mia un pö chì, oua, ecco, me ghe vorrieiva, t'ô chì, o cotello, coscì mia un pö chì taggio tutto e a l'é bella pronta. Me gh'ammancava i oxelli inte sta coxiña. Vegnisse i NAS, i m'ô dan già de neutte, scì. I me fan unna murta che manco quella vòtta che ò parcheggiou o cavallo in doppia filla. Speremmo ben. Ta chì. Ma, a peu anâ. Ah! Segnô benedetto, che resato!